ꓕꓲ ꓚꓸ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ꓿ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓗ ꓡ꓾ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓥ꓿ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓗꓪ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓦ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓦ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓟ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓓꓰ ꓐꓳ ꓙ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓢ ꓟ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓟ ꓟꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓫꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓡ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓘꓪ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓔ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓫꓬꓻ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ꓾ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓟ꓾ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓗꓪ꓿